Elize ahwan ce ɖe kpodo ogbɛta tɔn lɛ kpo ɔ, hwenu e ye yi Xɔgbonu lobo yi Omisrete sin kan mɛ ɔ, mi na tunwun ɖɔ jle e gbɛ kan do nuwiwa e e sɔ tun te ɖo te lo na sixu na o nukunnumɔjɛ onu mɛ e yin o ye mɛ e yin o dessin, o yɛɖetɔ lo yin décoration sin omɛ lɛ e ɔ, e sɔ gbɛ kan ɖo nuwa mɔnkɔtɔn nu. Bɔ mɛɖaxo kpodo ahwan tɔn lɛ kpo e ɔ, o sikɔ sikɔ e yi Ajara sin toxo ɔ mɛ, bɔ e yi kpe ye kpodo ayajijɛ kpo, bɔ e tin nu mɛ ni ye ɖo finɛ. Onu ye ɖa ɖe ka na sixu blo mɛ, bɔ gbɛta e yin gbɛta ɖokpo ɖokpo na ɖo osu ohun hui lo na hui mɛɖe ɖo glo ɖokpo ɔ mɛ. Tito e ka e togan sɔ ɖo te, nɛ mi na sixu blo gbɔn lobo na sixu mɔ onu e togan, tito e togan sɔ ɖo te lɛ ɔ, mi na sixu mɔ jlɔjɛ tɔn e ɔ, e na onukunmɔjɛnumɛ ɖo finɛ. Et constitue le collectif. Eyin ɖɔ que mi ze soudeur, mi ze mécanicien, mi ze maçon, mi ze mɛɖe kpekpe o, dessinateur o, ye mɛ kpokpo lɛ kpo nɔ kpɔ. Bo ze basi bureau ɖe ɖ'ayi, bureau de cinq personnes. Bureau enɛ wɛ mi nɔ ylɔ que collectif. Et lorsqu'on parle du collectif, c'est l'ensemble, le collectif. E bɛ kpikpli mɛ wɛ ylɔ collectif. Donc lorsqu'on parle du collectif, le mot le dit déjà, c'est le collectif, l'ensemble. E bɛ kpikpli mɛ alɔnuzɔnwatɔ he tin ɖo commune lɔ mɛ kpokpo lɛ kpo wɛ tɔn. Ye nɔ kpɔ bo wa ze basi gbɛta ɖe ɖo te he nɔ ɖɔ xo do ye basi alɔnuzɔnu ɖo commune lɔ mɛ. E wɛ ylɔ bureau collectif. Donc, mɛ atɔn wɛ nɔ e mɛ. Parce que nous avons 175 métiers dans le Bénin, 175 métiers. Tous les 175 métiers ne peuvent pas être dans le bureau. Maintenant, que souvent, le collectif, mɛ atɔn, association atɔn, non, non, mais maintenant, lorsqu'on monte là, mais il y a fi ɖe ago lɔ bla ɖe ɖo fi. Fi ɖe ago lɔ bla ɖe fi lɛ. Ici, nous avons les unions de branches. Union de branche lɔ, mi na mɔ ɖɔ que wa bla, wa bla ago lɔ bo hɛn go. Ɖo cɛncɛn lɔ mɛ finɛ wɛ. Wɔ ji wɛ mi na mɔ ɖɔ que branche ɖe ɖo fi lɛ wli alɔ, branche ɖe ɖo ɖe ɔ su wli alɔ ɖe nɛ. Donc, e nɔ que mitɔn sɔ e basi collectif lɛ mɛ. Bo na hɛn aga kpɛɖe, mi na mɔ nu e mi ylɔ ɖɔ union de branche. Union de branche enɛ wɔ mɛ, wɔ nyi baba mɛ ma gana. Couleur ɖe bɛ na ze couleur ɖe bo do agencé gbɔn ɖe mɛ. Mi na mɔ ɖɔ que c'est la décoration. Donc mɛ enɛ lɛ azɔn yetɔn lɛ e biɔ décoration mɛ. Nous prenons ceux-là qui font la calligraphie. C'est ceux qui écrivent avec des couleurs. Bon, couleur nukɔn nukɔn lɛ su ze bo do ɖo acɔ ba na, acɔ ɖo na e basi wekun. E ze lɛ su bo ze ɖo kpɔ. Nous prenons les bijoutiers. Ye ze golu etɔn lɔ, mi na mɔ ɖɔ que ye nɔ ze bo nɔ bayi médaille nukɔn nukɔn. E nɔ bayi croix, e nɔ bayi hwevi, e nɔ bayi zɛn kpodo e kpo, e bɛ lɛ su bo bɛ ɖo kpɔ. E nɔ que mi ze mɛ e nɔ bayi ohun mitɔn, tam-tam ɖe mi nɔ xo nɛ lɛ. Ye bɛ lɛ su ɖo ye mɛ. Parce que ye bayi hun lɔ, mi na mɔ ɖɔ que e nɔ bayi dessin nukɔn nukɔn bo do nɔ kan we ɖo nu lɔ go, ɖo hun lɔ go. Donc ye bɛ lɛ su bo bɛ kɔn ɖo fi lɔ kpɔ kpɔ. Mi ze joaillier lɛ, mi na mɔ ɖɔ que e nɔ ze ojɛ lɔ bo nɔ bayi osaki, e nɔ bayi afɔkpa, e nɔ bayi ojɛ, e nɔ bayi nu nukɔn nukɔn kpodo e kpo. Donc, e nɔ que mi ze nu e bɛ ɖo art et décoration mɛ lɛ, mi bɛ jardinier lɛ, mi bɛ fleuriste lɛ, mi na mɔ ɖɔ mɛ ɖe tin mi nɔ ze jardin lɔ le, fleur, ama lɔ le, bo nɔ ɖi kaka bɔ a mɔ ɖɔ que mi nɔ hɛn atin ɖo ta, e hɛn ɖo ta le bo ɖo yiyi. Or que c'est avec la feuille, ils ont décoré ça là. Mi na mɔ mɛ e nɔ ze roi lɛ sin nu ɖe e nɔ kan ɖo hɔn mɛ. Ka gbakun ɖe roi lɛ nɔ ze mlɔ cyɔn ɖo ta. Mi na mɔ ɖɔ que dessin, e nɔ ze nu lɔ ɖe dessin ɖo lɔ, a mɔ xɛvi, a mɔ zɛn, et c'est souvent dans lɛ nɔ do ɖo zu gbeji nɛ lɛ. Mais les décorateurs font partie de la branche artisanat d'art et de décoration. Donc ça là, c'est nous, donc c'est les métiers connexes là. Je ne veux pas tout citer, mais c'est juste pour dire que c'est ceux-là qui sont réunis ensemble et qui désignent un bureau qui les représente aussi. Et c'est là, c'est l'union de branches. Et au Bénin, nous avons huit unions de branches. Nous, nous sommes la dernière. Maintenant, afin de donc, alors que nous, union de branches, puis des cinq, union. Donc, ici, e ni ɖo ago lɔ ji. Maintenant, nous avons ala we. Ala we ɖe ze ala ɖokpo gbɔn fi. Mi na mɔ ehe wɔ. Ben, alors que les associations de la loi 1901 lɛ bɛ kpli ɖo kpɔ azɔn ɖe ɖi ye ɖe lɛ. Mais ici, avant d'aller là-bas, nous verrons ici, voilà, e lɔ tin fi. Mi na mɔ nu e mi ylɔ ɖɔ fédération de branches lɛ. Et la fédération de branches, c'est l'ensemble des unions de branches que nous avons eues ici. C'est l'ensemble des unions de branches. Parce que les unions de branches sont départementales. Les unions de branches sont départementales. Là, il y a un collectif qui est communal. Le collectif est communal, les unions de branches sont départementales. E ba ko, e yin ɖɔ que mi ze union ɖokpo, département lɔ bi wɛ wɔ ze bo bɛ wo. E ba yin ɖɔ que famille mitɔn art et décoration tɔn. Normalement, famille fi e mi nɔ jɛ tukla ɖo, bo lɛn nu kpɔ ɖo tawun lɔ wɛ ko ete enɛ wu ɔ. Mais nu e mi nɔ mɔ souvent yin ɖɔ que collectif lɔ, mɛ susu nɔ yi jɛ tukla ɖo wugan union lɔ. Collectif lɔ mɛ na kɔjɔ ɖo wugan union lɔ. Or qu'en réalité, ce qui nous réunit plus là d'abord, c'est notre union de branche. E ba famille ni nɔ fa kɛ mɛ xo, fi ɖe nɔ ɖe ni ɖe wo akɔjɔ kpli tin xo, wɛ nɔ ɖɔ ɖo fi e wo. E nɔ que union ɖe ɖo Bénin département ɖokpo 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 tɔn. Ye mɛ kpo flɛ ko wa nɔ kpɔ din bo sɔ wa ze bureau ɖe bo ɖo ayi. Bureau enɛ wɛ e nɔ ylɔ ɖɔ que fédération. Wɛ e nɔ ylɔ que Fédération nationale de la branche artisanat d'art et de décoration, alimentation, donc fédération nɔ wɔ ɖi fi lɛ. Ɖo enɛ sin godo mi tɔn fédération ji, mi na wa aga. L'ensemble des fédérations du Bénin maintenant restent ensemble et mettent sur pied un bureau que nous avons dénommé la Confédération, ou CNAB, la Confédération nationale des artisans du Bénin. Et donc, que mi suivre aga yi lɔ, mi na mɔ ɖɔ que c'est parti de l'association d'abord. Donc, e ba ɖɔ mɛ ɖe ke ma ga ɖɔ que ma mɔ emi ɖe ɖe mɛ. E ba ɖɔ que c'est parti de l'association de la base, ça monte maintenant au niveau du collectif. On quitte le collectif, on va au niveau de l'union de branche. Arrivé au niveau de l'union de branches, on va à la fédération de branches et l'ensemble des huit fédérations de branches du Bénin vont mettre sur pied maintenant la Confédération nationale des artisans du Bénin. Maintenant, ça reste une branche qui est de l'autre côté. Ça là, c'est la branche étatique. Ça, c'est l'État. Ici, nous allons voir au milieu ici, ɖ'ayi mi nɔ mɔ CIM lɛ. Ɖe nyɛ président CIM lɛ ɖ'ayi. Parce qu'on quitte les unions, on monte de l'autre côté. Union lɛ bla ago na kpokpo lɛ kpo. Que ça soit la confédération ou que ça soit de l'autre côté, il faut toujours partir de l'union. Donc l'union dit, eh bien, vous pouvez pas baser, donc. Eh ben, c'est les associations qui sont venues à la base, mais c'est l'union qui chapeaute tout d'abord. C'est l'union qui maintient d'abord l'équilibre. Ouais, donc, en montant ici, nous avons les délégations départementales. Nous avons les délégations départementales. Et en haut ici maintenant, nous avons la CMA Bénin. La CMA Bénin a un bureau de cinq personnes. Et c'est le chapeau. C'est ça là qui parle avec l'État, c'est la représentation étatique. Donc ça là, c'est avec l'État. Donc lui, il n'est pas de la loi 1901, lui, il représente l'État. C'est une structure de droit public. Or que ici, c'est une association de la loi 1901, apolitique, libre de faire ce qu'il veut. Il peut faire du tapage, il peut faire du bruit, il n'y a pas de souci. Mais l'autre ici, lui, il est sous tutelle, puisque c'est l'État. Il ne fait pas du bruit. Lui, il écoute l'État, il est le représentant de l'État auprès des artisans. Il écoute les artisans et va maintenant au niveau de l'État et remonte les informations. On se comprend. Donc, les cinq membres du bureau, l'artisanat d'art et de décoration dans le Bénin a un qui est dedans, que je suis, et c'est le troisième vice-président. Mais aujourd'hui, les choses au niveau de l'État, ça part de haut, ça vient en bas. Ça part d'abord du haut et ça vient ici en bas. Donc avant, ça part déjà de CIM et ça va en haut. Mais maintenant, ça part du haut et en bas. C'est pour ça qu'on parle d'une délégation. La délégation n'est pas un organe qui dirige la chambre de métier. La délégation, c'est une représentation du bureau national au niveau décentralisé. Lorsqu'on parle du délégataire, ce n'est pas un membre de bureau. Lui, il fait la représentation décentralisée. C'est-à-dire qu'on a un maire, et là-bas, on a les chefs d'arrondissement. Le chef de l'arrondissement ne peut pas prendre de décision. Lui, il signe les trucs, il gère les affaires courantes. Mais c'est le maire qui est le répondant de la commune. Donc, c'est le bureau ici qui répond au nom de la chambre de métier, mais qui a donné une délégation au délégataire qui gère le département. Il écoute et si le bureau national a quelque chose à dire, il lui transmet les messages, mi ɖo na yi, mi ɖo na yi. Donc lui, il gère la base. Donc voilà un peu la nomenclature ou bien l'organigramme de l'artisanat au Bénin. Wɛ yin azɔn he mi ɖo na wa ɖo aga tɔn bɔ mi ma ɖo wiwa. Etɛ lɛ wɛ nuɖe mi bayi bɔ mi mɔ ɖɔ kpe e lɛ nyɔ. Etɛ lɛ mi mɔ ɖɔ kpe ɖe mi bayi ɖo e kpo ɖe go kpɛɖe. Enɛ lɛ wɛ zɔn bɔ mi ɖɔ kpe mi ɖi sa wa mi de. Bo wa kan xwegbe biɔ, bo wa kpɔn ɖe lɛ ɖo yi ɖo. Ɖo e nɔ kpe ɖi ɖe un ɖɔ gbɔn na schéma Y lɔ. E nɔ kpe association ɖe ɖo base lɔ lɛ. E ma fonctionner ganji, e na kpo ɖe go na mi lɛ su he tin ɖo aga tɔn lɛ. Base mitɔn adɔgbo ɖe go mi lɛ tɔn yin ɖɔ kpe mi lɛ mi ni vo bo ɖo jijɔxɔ. E nɔ mi lɛ ɖo jijɔxɔ ɖo dɔn mi lɛ su mi ɖɔ kini we, mi lɛ su mi na ɖɔ he ya. E nɔ kpe e ka ɖɔ kini we. Bɔ ɖi ɖe mi mɔ ɖo ɖo fi lɛ din bɔ mi mɛ ɖe fi ɖe ma kpe ko ɖo. Bɔ association ɖaxo ɖaxo gbangban wa we wɛ ka kpli ɖo fi lɛ ɖo. Un ɖɔ kpe mí na mɔ ɖɔ mɔ na nɔ kpo ɖe go kpɛɖe. Wɛ zɔn bɔ mí ɖo ɖɔ kpe nɔ mí wa mi de bo wa kanbiɔ etɛ ɖo jijɔ. Nɛ bɛ e kan xo biɔ bɛ na gblɔn oxo enɛ lɛ tɔn. A manqué beaucoup de choses. To année dernière, bon, mi, non, année, mi ni rempli. Bon, donc, mi, tout année, to début année dernière tɔn, mi ɖɔ que la CMA va nous donner deux fois la formation dans une année. On a cru comme ça depuis l'année dernière, mais mi mɔ ɖɔ kaka année lɔ fo, c'est pratiquement à la fin de l'année que nous avons eu une formation, pas même formation na azɔn mitɔn. On a une formation comment gérer les finances, et puis, mais nous, on demande des formations par rapport à notre activité que nous faisons. Nous sommes des décorateurs, donc nous voulons plus des activités, nous voulons plus de formations par rapport à ça. Pour que mi wa niveau important ɖe mɛ to ɖevo lɛ mɛ. Yɔn, o wa to nu bénéficier, e nɔ vɛawu kpɛɖe. Des fois, a nɔ ɖɔ yin finɛ din, mi na do wɛ gbe, nu e gan, mi gan ɖɔ lɛ, mi na ɖɔ. Surtout à notre côté, mɔ nɔ bénéficier formation lɛ. Be ɖe gan mi lɛ su tɔn, e jɛ tukla bo organiser, bo mi solliciter mɛ to plus avantage na mi lɛ, bo cotiser to miɖe lɛ mɛ, bo do aider apprenant mitɔn lɛ. Mais mi lɛ su gan lɛ, ma gan ɖɔ jusqu'à présent mi o bénéficier nɛ. Donc mi jlo ɖɔ mi ni nɛ nu ɖo côté frein lɔ na mi. Et surtout aussi par rapport à l'examen CQM aussi. Donc je vois qu'il y a des formations qu'ils organisent avant l'examen. Réfléchissons à tout ça là. Moi, ça me ferait plaisir que nous soyons vraiment une association de défis. Nous sommes entre nous. Ça me ferait plaisir que nous soyons une association de défis. De défis, vous avez déjà tout. Mawu na mi lɛ kpo. En tout cas, na xwe atɔ́ɔ́n ɖe nukɔn na mi lɛ, Mawu na mi lɛ wu lɛ kpo. Adavo mi lɛ su ma yɔn zan. E nɔ ma yɔn zan, wɛ e nɔ ko lɔ na ɖo finɛ. Gbɛ na gbɔ mɛ wo lɛ kpo go. Nous parlons des formations. Les formations, comme je l'ai dit, nous ne pouvons pas initier des formations en votre lieu et place. Les formations, c'est des besoins. Mais c'est à vous d'exprimer vos besoins. Ah, mais puis, mi na gbɔn. Association mitɔn ya jla mɛ, mi ɖo besoin do formation lele tɔn. Mi ɖo besoin lele tɔn. Ɖo enɛ wɛ mi lɛ mi ɖɔ mɔ, ah, mi bo kan we, mi bo bayi gbɔn le. E nɔ mi bayi gbɔn mɔ jɛ mi wa yi fi le, mi déposer fi. Nous, nous allons suivre de près. Mais vous ne pouvez pas être tranquille et nous, nous allons y réfléchir à votre place. Vous n'allez pas être tranquille. Bon, mi lɛ nɔ pe mi ze formation ɖe, mais formation ɖe, mais bon, nɛ. Alors, ce n'est pas avantageux, e ma motiver mɛ lɛ, bon, mais lorsque c'est vous-même qui mobilisez, c'est vous-même qui initiez, qui amenez votre idée. Bon, vous donnez ton. Des dessinateurs qui sont talentueux ici, qui font de beaux tableaux, hein. Mais malheureusement, on ne se fait pas de promotion. Moi, je suis là pour vous dire, chers collègues, la voie est là, le chemin est là. Réveillez-vous. Si on est prêt, nous sommes prêts aussi pour vous accompagner. Wɛn ɖagbe he mí la na mì to egbe lɛ, mì wlɛ ji wɛ ɖiɖi ɔ lɔ na bɛ sɔn to association mìtɔn lɛ mɛ. Même association ɖe sin afɔ nɔ kpe ɔ su, xoxo lɛ tɔn sɔ ɖo na vɔ jɛ eji do gɔ wɛ. Ɖo xo vivɛ ɖe mí wa se fi din lɛ, e ma yin xo ɖe kpowun bɔ mí do a se. Mɔ ɖokpo ɔ, mɛɖaxo e kpacɛ ni ye mɛ e yin décoration, art et décoration ɖo Benɛto sin ayikungban ji ɔ, e gɔn tɛn mɔhunkɔtɔn. C'est Delphine. Bon, une décoratrice to Adjarra, je suis la présidente ADA à Adjarra. E vivi na mi tawun, na ɖe gan lɛ wa kpe mi lɔ. Nɔ gbɛvi ce lɛ tlala la e, ni mi ko to kpɔ bo nɔ to xo ɖɔ na ye, ye ma yɔnɛn ɖɔ mi ɖo gan lɛ to nukɔn ɖo mɔ. Bɔ ye nɔ yawu dɔnsɛkpɔ mi na tito mɛ ɖe mi tin ta ye din lɛ. Bɔ e zɔn bɔ ɖe gan lɛ wa bɔ un ylɔ ye bɔ ye sɔ sɔgbe do go mɛ, e vivi na bɔ ye lɛ sɔ yi to yetɔn lɛ bo se xo jɔ xo lɛ do. E vivi na mi ganji. E nɛ sɔ visu ce ɖe mɛ yiwanna ce lɛ nɔ ɖɔ biɔ wa. Nyɛ wɛ yin président décorateur lɛ tɔn to Adjarra kan mɛ. Donc egbe mɛ e yin nukɔntɔ mítɔn lɛ, bɔ mí ganjɛ ye go lɛ, ye wa la mí kpɔn to egbe sin azan ji. Bɔ e yin ayajɛ ɖaxo ɖokpo na míwu gbɛvi lɛ complet. Tori tito ɖe ye ɖɔ mí ni basi bo do ze ogbɛta lɔ do aga, ye na mí, bo na mí nukunmɔjɛ nu lɛ mɛ titengbe, bo na mí akɔnkpinkpan ɖiɖe nkɔ mí gan hɛn yɔkpɔ lɛ gbɔn, apprenti mítɔn lɛ gbɔn, bɔ sɔ ɖe ja, ye lɛ su ni do mɔ vivi azɔn lɔ tɔn, ni ɖɔ ye do we nɛ kpodo mí kpo. Nu e sɔ yin formation bɔ mí lɔsu ogan lɛ, bo gan basi, bo do yin ogan ɖagbe na yɔkpɔ lɔ lɛ, ni ɖɔ ye do we enɛ kpo mí kpo, bo na mí akɔnkpinkpan ɖɔ to nukɔn yiyi mɛ, association lɔ e na bénéficier nu e yin yɛyi, nu e yin gigo ogbɛta lɔ bi mlɛ tɔn. Bɔ enɛ sin ayajɛ mɛ mí te, e hun xomɛ na mí titengbe. Gosin tɛn enɛ mɛ, mí na tunwun ɖɔ mɛ jle Dangbo sin kan mɛ wɛ lobo yi kpe gbɛta AMAPPIS, e mɛ e yin gbɛta e nɔ blo sɔ okɔ mítɔn lo nɔ sixu blo osɔn mɔhunkɔtɔn e mí nɔ ɖu ɖe mɛ lɛ é, e yi kpe nyɔnugbɛta mɔhunkɔtɔn lɛ. Mí na tunwun ɖɔ AMAPPIS e yin gbɛta ɖe lobo ɖo Dangbo sin kan mɛ lo zan gede ɖo Kesu sin toxo mɛ. Bɔ e kpodo onukɔntɔ délégataire ye mɛ bi ye zɔn kpɔ lo yi kpe nyɔnu enɛ lɛ. Bɔ wuvɛ ɖe nyɔnu lɛ yi ɖo ɖo finɛ é ɔ, ye ɖɔ ni omɛɖaxo ɔ. Bɔ mí lɛ ma ɖo dodo etɔn ji ma na mí tan na kɔ mítɔn lɔ ma yi. E ma hɛn si. Mí rɛ de mí, ni mí a mɔ alɔgɔ ɖe ɖe finɛ bo, bɔ mí lɛ sɔ a ɖo do ɖiɖa ye wɛ na nɔ jɔ fɛ. Ze mítɔn lɔ, e ɖo huhlɔn, bo ɖo nya kɔ. Ko lɔ, awusi. Ko lɔ mɛ na bɛ ya bo nya kɔ. Awusi. A na ba kɔ, a na nya. Na gɔ na mi. Bɔ un na mɔ tɛn do yi nukɔn. Tori e vɛwu tawun. E vɛwu na mi na do wa azɔn lɔ. Bo na mɛ bo sa, susu nɔ gble do mi na do wa ɖi zɔn bɔ e na bia lɔ bo susu nɔ gble. Bɔ mi nɔ yi godo bi. Bɔ mi ɖo bibiɔ mi ɖɔ mi to alɔgɔ mitɔn din kpɛɖe un ɖo bo na ɖɔ din. Ze lɔ, ne mi ɖe bi blo, e nɔ ɖo nya kɔ, bɔ ne ji wli, e nɔ hɛn bi se gble. Baci ɖe mi na mɔ ami, akwɛ ɖe mi na mɔ ami, bɔ mi na na alɔgɔ mi bɔ mi a ze ze lɔ, bɔ e na yi nukɔn ɛ, mi a ba nu mi. Azɔn mɔ tɛnmɛ ɖe mi hɛn ni mi mɛ zɛn lɔ, mi a nɔ blo ɖe mɛ, bɔ e na nɔ tɔn vɛvɛ lɔ. Ɖo ni mi mɛ, mi nɔ yi sa ɖo fi ɖevo, mɛ lɔ lɛ nɔ ba yi, ni mɛ lɔ lɛ ba yi dɔn, adɔkun lɔ bi nɔ nɔ dɔn. E nɔ zɔn nyi mi ɖe dɔn ba. Mi nɔ kote ɖe kote nɛ lɔ. Amɔ ni mi ga gɔ alɔ mi bɔ mi a mɔ tɛnmɛ ɖe ya blo gbɔn lɔ, bɔ mi nɔ zɔn a mɔ vivi lɔ ɖe mɛ. Ya yɛ kpɛ ko. Merci. Mama, un ja biɔ mi ɖɔ mɔ ke ne ba gan lɛ te tawun wɛ mi na blo na ye ɔ, mi na blo na mi lɛ to Dangbo ɔ, wɛ yin ɖɔ kpikpli lɔ. Ne mi mɔ xo ɖiɖɔ yetɔn lɛ bi ɔ, mi na mlɔ kpikpli lɔ. Na mi ɖɔ mi se xo mitɔn lɛ. E ma biɔ tokunɔ sin to mɛ. Bɔ ko lɔ tɔn to mɛ ɖokpo sin ko mɛ to fi. Ɖɔ azɔn lɔ vɛ awu. Ni mi ka wo kakaka bo wa azɔn lɔ, mi mɔ nɔ mɔ fi ɖe mi na sa ɖo. Mi ɖɔ ma e. Oxlɔ ni e ke ni e. Yovo ɖe kpe kpoto ji to nu do mi ji lɔ. Ni e zɔn mi azɔn ni ma kpe wo ga wa ni. Ɖokpo ma ga bayi jɛ fi ɖe. Mi jɔ ayi nyɔ kpɔ. Wa ɖo gbe ɖokpo lɔ. Ɖo wɛ kpo na zɔn mi azɔn mɔkɔtɔn lɛ. Nu ɖokpo tin bɔ nyɛ jo mi na biɔ, mi ma biɔ lɔ. Ɖɔ xo ɖo nu mɛ. Mi nɔ mɔ awuvɛ to azɔn lɔ mɛ. Mi jo na yi nuyɔnɛn ɖo nuyɔnɛn ji. Formation, mi ma biɔ nɛ. Mi nɔ mɔ azɔn mitɔn lɔ to télé mɛ, to to ɖevo lɛ e nɔ bayi bɔ e nɔ mɛ, bo nɔ jɛ acɔ, bo nɔ bia, bo nɔ ci le, e nɔ ɖo sɛn. Mi ma yɔn bayi to fi. Ni mi gan mɔ nuyɔnɛn na mi ɖo nuyɔnɛn ji, bɔ e na kplɔn mi lɔsu lɛ, bɔ mi na bayi do mɔ, nɖe din te to mi si lɛ, mi na biɔ mi lɛ ni. Enɛ lɛ ka na zɔn bɔ mi na mɔ azɔn wa bɔ e na mɛ bɔ na mɔ sa. Fi ɖe ye ɖe mi to azɔn e wa din, e mɛ egbe nɖe. Ɖe mɛ ɖo we ko ɖ'ayi, mɔ e te din mɛ. Mɛ ni ɖɔ ɖe te din, mi ma biɔ mɛ, bɔ mi ɖɔ mi yɔn bayi ɖ'ayi. Mi ma kpla ɖo. Ɖo mɛ ɖe ma jo ɖe nyɔ ɖo bo na xɔ mitɔn. E kpɛn ɖe kpɔ ko mɛ ɖe ma ja e kɔn nɛ. Amɔ ɖɔ ehe o ni a mɔ Kesunu sin ozɛn, sin Adogbɛ sin ogo, ehe o. Wa yi go wɛ. Nɖe mi lɛ se lɔ ni ɛ. A to zɛn jɔ sɛ kpɔn to din to Wemɛ. Wa mi Dangbo. Nɖe mi lɛ jo ni ɛ. E bɛ ɖɔ nu tintan ɖe mɔ ɖɔ mi ɖo wudo ji wɛ ɖe. Mi ɖo wudo nuyɔnɛn, yi ɖo nuyɔnɛn ji. Nɛ nɔ bayi ehe gbɔn to fi le bɛ nɔ nyɔ. Nɛ wɛ wa kplan mɛ lɛ sɔn mi mɛ. Bla mɛ ɖevo to ɖevo bo yi kplɔn lɔ ɖo gɔ, bo gɔ wa, wa kplɔn mɛ ɖe kpo lɛ. Mɛ wɛ kpo axɔ na gbɔ ɖɔ, ma ɖɔ he o, mi mɛ awe lɛ, mi wa yi na kplan mi sɔ yi fiɖe, bo yi kplɔn mi. Bubu akɔ mɛ ɖevo, e wa ɖɔ mi ɖo gbɛ. E ma ɖo gbɛ, gbɛ ɖe mɛ awe sɔn mi mɛ, bo yi kplɔn ye lɔ. Ne e gɔ, mɛ ɖe kpo ye na kplɔn ye a? Ye na kplɔn ye a? E bɛ mɔ e go ahɔlu ni ɛ wa. Bo nɔ ɖɔ ye mɛ awe lɛ kɛɖɛ yɔn bayi to to lɔ mɛ fi ɖe. Wa ka ɖɔ ke ɖɔ ok. Dangbo sin mɛ lɛ mi to, casserole 1000 din to sɛ awe mɛ. Ye mɛ awe jɛn ka yɔn lɔ bayi. Mɛ ni mi ka ɖo gbɛ ɖɔ gbɛ mitɔn ni ɖe mɛ awe. Bɔ ogbɛ mitɔn yi ɖe mɛ awe, bɔ yi former mɛ awe lɔ lɛ. Ne e gɔ etɛ na bayi? Ye na former gbɛ lɔ. Kplɔn ni ɛ. Kpɔn, to ye bɛtɛ mɛ tɔ o de awe, ye ɖo IFU. Numéro IFU. E ma yi kwɛ, e ma to nɖe ji. Ya ka ba ma kpɔ awe, ya bayi. Bɔ, amɔ mɛ lɛ kpo ya ɖo, mɛ lɛ kpo ma tɛ ɖo mɔ, mɛ de awe. Mɛ to pɔtɛ mɛ ko ni ɖo IFU lɔ. Branche mitɔn wɛ fi ma. E o. E na wo kan ya ɖe mɛ ɖokpo, mɛ awe ya yi dasa na nɖe. Bɛ ko ya yi gbe na mi bɔ mi na yi. Ye na kan numéro IFU mitɔn lɛ biɔ. Ni e ma ze nu dan, e ma nɔ mɔ nu sɔ dagbe bo ze sɛ do mi ɖo fi. Bo ɖɔ mi sɔgbe, mi lɔsu mi sɔgbe. Bonu mi na yi nuyɔnɛn do nuyɔnɛn ji. Gbɛ mɛ mi ɖe egbe ɔ, ali ɖokpo nɔ biɔ axi mɛ a. Gbɛ mɛ mi ɖe egbe ɔ, ali ɖokpo nɔ biɔ axi mɛ a. Gbɛtɔ e ka ɖo nu na wa ɖeka jɛn mɔ ɖɔ ko nyɛ nu ɖokpo jɛn nɔ blo ɔ, nyɔnu nɔ sa nu ɖokpo a. Gbaya gbaya tɔn jɛ amɔ timati jɛn nɔ sa, timati jɛn nɔ sa. Timati sa, sa atakin, atakin sa, sa tibu. Ma ɖo nuɖe bo lɛ ze gɔ na ɛ, bɔ gbɛtɔ wa bo xɔ ɖe ɔ, kɛ ma mɔ ɖe ya na xɔ ɖe gɔn towe. Mɛ ɖɔ gbɛ wa fɔ bɔ timati jɛn wɔ sa tɛgbɛ ɔ, timati na ci mɛ ɖo quartier towe lɛ. Wɔ, ole na suxu blo gbɛn, bɔ kwɛ nya sin alinu e ɔ, ye ɖo xwi tɔn kpodo ye kpo, bɔ mí kan xo biɔ onukɔntɔ lɛ ɖokpo ɖokpo bɔ ye ɖɔ xo ni mí. Oui, vraiment, quand on parle de sentiments, je suis abondé. Je suis abondé, je suis très content de la visite de nos illustres présidents, parce que vraiment, c'est très enchéri, je suis très content et je ne peux que les remercier et demander l'aide de Dieu à ce que leur objectif soit atteint, parce qu'ils veulent le développement, le développement de l'artisanat. Aluna, bo bɔ ɖo président o. Bɔ nukɔnyiyi gbɛ lɔ tɔn, mi ɖe biba. Ne ye bɔ mi bo gɔ alɔ na mi ɖɔ mi o ji akɔ din. Ne ni gɔ alɔ bo nya kwɛ na mi. Ne nya kwɛ na mi ɖe gbɛ lɔ mɛ. Bo na mi bo mɔ, yo ɖɔ bâche xo ɖ'ayi. Ne bɔ mi na ji na ja, bâche ne ji wli bâche lɔ nɔ kɛ ozɛn ji. Ne ni bɔ mi bo na bâche lɔ mi.